Устазым Магьаммат-Мухтар абийге. Устазымны гьакъында бир-эки сёз айтайым. Гьар бир ишин язмагъа тезден бар эди гьайым. Кёп халкъны титиретди абий дюньядан гетип, Аллагьны къадарына болмай гьеч бир зат этип. Бар халкъгъа бир гьал гелди шону англагъан гече. Иншааллагь, ол болур пайхаммар булан бирче. Токътатмагъа болмайман, агъа мени гёзьяшым. Шу хабарны эшитгенде эпсиз авруду башым. Аллагьым яхшы биле гьар кимге не герекни, емиши бир де битмес абий гёмген терекни. Абий оьзю савунда бизге уллу бав эди, Дагъыстанны халкъына таянмагъа тав эди. Абийни шапаатын насип этсин бизге де, я Аллагь, баракаты тийсин бары бизге де. Кёп эсгере эди абий валилени савунда, пайхаммар булан бирче болсун женнет бавунда. Къонакълай барып къалсанг, эретуруп къала эди, белсенип гелгенлеге ашама аш сала эди. Аякъ гийимин тюзлеп, гийме онгайлы эте эди, зияратгъа гелгенлер вагъзаланып гете эди. О этеген къуллукъгъа гьайран болуп къала эдик. Баргъан къонакълар бары ондан уьлгю ала эдик. Гелген къонакълагъа да иржайып сёйлей эди. Бар халкъны бирни йимик къызгъанып ойлай эди. Къонакълай баргъанланы хош гелди этип ала эди. Къайтма сюемен десенг, чыгъып ёлгъа сала эди. Бек ойлашып айта эди гьар бир айтагъан сёзюн. Эдеп этип уллугъа къаратмай эди гёзюн. Тындырыкълы эте эди этеген насигьатын. Бир гёрсе ол адамны, унутмай эди атын. Халкъны къачырмай эди динни къыйын гёрсетип. Арив англата эди алды булан оьз этип. Абий маслагьат этсе, бир-биревден гече эди. Не масъала тюшсе де, гьазирине чече эди. Алимлеге абур-сый эте эди абий оьзю. Халкъгъа асар эте эди айтагъан гьар бир сёзю. Бизге насигьат эди этеген гьар бир иши. Абийге илине эди ону бир гёрген гиши. Бир де юрюмес эди юрегин оьктем тутуп. Абийни бир гёрсе де, болмай эди унутуп. Магьаммат-Мухтар абий, артыкъ сёз юрютмединг, халкъланы арасында юрегинг оьр тутмадынг. Яш наслулагъа хыйлы илмуланы уьйретдинг. Гележек яш наслугъа уланынг къоюп гетдинг. Къалгъан агьлюлеринге Аллагь сабурлукъ салсын. Бары аманатларынг энни уланынг алсын. Насип болсун огъар да сени ёлунгну тутма. Сен берген насигьатны биз болмасбыз унутма. Гьар олтургъан мажлисде биз сени эсгеребиз. Гечелер ятгъанда да тюшюбюзде гёребиз. Бары да миллетлеге белгили сени атынг. О сен гёмюлген ерге болгъанчы васиятынг. Вали къызны янында токътады зияраты. Иншааллагь, таймажакъ абийни баракаты. 25-нчи октябрда 2016-нчы йылда яздым.